Fresher meet lui lu ze tak te gu da ni, ai de ni. Ai zang ko gi se. Rumba. Tam. Rumba. Rumba ne. Si ai de si ni. Tak te wing kira hai mena. Dekho yahan. Tak te wing kilo. Hey, hey, hey. Nzu cover te na rang sia kau na. Nzu cover te na rang sia kau. Ugly. Say hi. Say hi. Hello. Yeah. We are going to have dinner. Yeah. We are very fast, yeah, this guy. We are very special to have a dinner. What special is this? It is a pork with a pork. Rumba. It's a pork. Say something. I am so starving. No more food here, so I have to go. And I have to stand here, literally long queue. Hey, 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 hey. Yo, no go line na go da. Line na ga nang sam gua. Okay. Te chu do, pang, pang ne lo ke. Banting re ya. Yo. Banting na pang gua, inti kam ma na bang ma. Na camera bang gua. Nang tak te bang rai le. Mukbang. Hello, guys. Kelum ma ma. Kelum do. Cha. Let's have pork meat. We just invite and the fresher meet with the Chinese. So I'm going to have some dinner. Nko English ka nang go. Wow, danger. Very awesome. Baksa pangai do. Okay. Very, very delicious. Dau mei. Grace, pangai de tu na. Hello. Hello. Ko gi ya. Hello. Tak pro. Kebak zi ne, kebak zi ru na mo. Kebak zi na kong si ma Aaron ne. Aaron ba. Aaron ba. Okay. Boy, boy, tak nai bo. Oh, ya ni, mo si ni. Wow, danger. Ye line sap kai ma kai na ni. Danger da. Last ne teu da. Wow. Zuma ke ki di da. Ai de, chingbi bau da ni. Chingbi bau da. Degum se, namai gu fresh mi ze. Namai gu fresh mi degum lau. Isang ne kane, lum, Baby. Ai de. Na hang se. Isang da, kane, dang ne, rang men ze da, lumbi. Ne, ni gu te su ribi di ko, he. Ai ko da. Okay, next time ne, anu ya rang men ze da. Okay. Lumbi di te su ri di. Okay, everything fine. By the grace of God, we are done now. Thank you. Okay. Next time na ibe pe ra da. Na boss na ibe. Everyone. Okay. Follow the time. Okay. Next time. Okay. Now everyone is eating, taking self-service. We don't serve them, they serve themselves. Pero penui run ne, penui gu hegi ram da. That's all. Da da. That's all. Da da, namai ang.